Évanjil Jan, chapit 15. Mwen menm, sé mwen ki pié rézen an. Zot sé lé branch-la. An moun ki ka rété lié andidan mwen é mwen andidan'y, ké pòté anlo fwi, paskè zot pé pa fè ayen san mwen. An moun ki pa ka rété lié andidan mwen, yo ka koupé'y pou jété'y. É kon tout branch ki koupé, i ka rété la é i ka séché. Apré sa, yo ka ranmasé'y pou jété'y an difé, pou brilé'y. Si zot ka rété lié andidan mwen, é si pawol mwen ka rété andidan zot, zot pé mandé sa zot lé, zot ké risivwè'y. Mi sé konsa zot ké wè pwisans Papa mwen manifesté. Sé lè zot ké pòté anlo fwi pou montré kè zot sé disip mwen. Menm manniè Papa a enmen mwen, sé menm manniè mwen enmen zot. Rété adan lanmou ta-a. Si zot ka fè tou sa mwen ba zot lòd di fè, zot ké toujou enmen mwen kon mwen enmen zot. Sé menm manniè mwen ka fè sa Papa Bondié ba mwen lòd fè, mwen enmen'y kon li menm enmen mwen. Mwen ka di zot tou sa, sé pou ba zot jwa mwen, é pou tjè zot kontan anlo menm. Mi sa mwen ka koumandé zot: foda zot enmen zot yonn a lòt, kon mwen menm mwen enmen zot. Pli bel manniè enmen ki ni, sé lè ou ka aksepté mò ba zanmi'w. Si zot ka fè sa mwen koumandé zot fè, enben zot sé zanmi mwen. Mwen pa ka kriyé zot sèvitè ankò, paskè mwen mété zot okouran dè tou sa Papa mwen aprann mwen. Alò kè, nòmalman, an mèt pa janmen ka mété sèvitè'y okouran dè zafè'y. Sé pa zot ki chwazi mwen, men sé mwen menm ki chwazi zot. Mwen ba zot an travay, sé pou zot alé pòté bon fwi. É travay-la zot ké fè a ké rété an plas. Alò, Papa Bondié ké ba zot tou sa zot ké mandé'y an non mwen. Sa mwen ka koumandé zot, sé kè zot enmen zot yonn a lòt.